Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Fai moʻoni e ʻofa. Potu folofola, 1 Sione 3:18: Siʻi fānau, ʻoua naʻa tau ʻofa ʻaki ha lea pē, ʻumaʻā ʻaki hotau ʻelelo pē, ka tau fai ʻi ngāue mo fai ʻi moʻoni ʻetau ʻofa. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi ʻi he maʻu faingamālie he houa fakakoloa ko eni. ʻOku ou ofo hake he ʻaho ni pea mo e fekau mahuʻinga mei hoʻo folofola, ke fai moʻoni ʻa ʻeku ʻofa. Pea ʻoku ou ongoʻi ai ʻa e kafo ʻa hoku loto, he ko e taimi lahi ʻoku ou ʻofa lau pē. ʻOfa pē ʻaki ʻa e fakamatala hoku ngutu ni, pea fai pē ko e sio hoku kaungā fononga mo hoku fāmili. ʻOfa lau pē. Ka kuo ke ofongi au Sīsū, ke fai ʻi moʻoni ʻa ʻeku ʻofa. He ko e fononga ia ʻoku fuonounou pē ʻa e taimi. Pea ke feinga maʻu pē ke ʻofa, foaki, he ko e fekau ia kuo ke tuku maʻa kimautolu ʻi hoʻo folofola. Fai moʻoni e ʻofa. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻOku tau fakafetaʻi maʻu pē ki he ʻEiki, he ne ʻomi ʻa e fekau lelei maʻa kitautolu ke ne huluhulu vaʻe ʻi hala ʻetau fononga fakaʻaho. Fai moʻoni ʻetau ʻofa. Ko e fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo he ʻaho ni, ko e fai moʻoni eni ʻo e ʻofa, ʻaki ʻete pakiua ʻete konga mā, vahevahe atu ʻete kiʻi sēniti, pea ʻikai ngata ai, ʻo kapau ʻoku te masiva ʻo ʻikai lava hoto ivi ke fakaaʻu ʻa ʻete ʻofa, pea te lotu maʻa kinautolu, hūfia kinautolu ʻi ho houa lotu kotoa pē. He naʻe ʻikai ke ʻofa lau pē ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, ka naʻa ne foaki hono ʻAlo, ke hifo ʻo pekia ke tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Naʻe ʻikai ke ʻofa lau pē ʻa e ʻOtua maʻa hotau faʻahinga, ke pehē pē foki ʻetau ʻofa ki hotau kaungā fononga. ʻEmeni. Thank you to you all who have joined and subscribed to this channel. If you're new here, welcome. Don't forget to subscribe. That way you're kept up to date on daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Also, check out the description box below for all links to our social media platforms as we provide daily devotions and ministry for the youth and young couples. Thank you and God bless.